Seigneur, viens en ta tendresse et par la main conduis-moi à chaque heure du jour, Sauveur tendre et secourable, toi le puissant, l'admirable, garde-moi dans ton amour. On bèl bonjou pou zòt, ouben on bèl bonswa, oditè a RVM. Dépi sanmdi, zòt èvè Jean-Pierre é Jean-Pierre èvè zòt. Épi sèkou a Lèspri-la, nou ka dékatyé lèson-la, lèson niméwo 1 la, gran lalit-la. É i rété an kabèch-la, wi. Apokalips 12, vèsé 7 é 8, adan vèsyon Louis Segond la. É on lagè touvé'y pété adan syèl-la. Michèl é sé zanj a'y la goumé kont dragon-la, é dragon-la é sé zanj a'y, yo goumé, mé an final di kont, a pa yo ki té lé pli vayan, é adan syèl-la, plas a yo, yo pèd. Avan kè nou fè lapriyè-la, an toujou ka ba zòt tit a lèson-la, mé wi. An jòdi, jédi 4 avril 2024, sa nou kay vwè sé gran prèt an nou, oubyen si ou pisimé, gran pastè an nou. La, nou pé priyé. Papa, ou ka rèsté gran pasé gran. É ou sé gran prèt an nou, paskè sé ou ki ka ban nou dirèksyon-la, sé ou ki ka véyé si nou, sé ou ki ka soutyenn nou. Adan tout penn é péripési kè nou ka pasé, ou la. É ou vé kè la ou kè ou ké yé, kè nou la osi. Ou vé pa pèd nou, mé Satan, lènmi-la, vé pèd nou. Ban nou dè konprann an kalité a gran prèt, plan a sali-la. Mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm. Sa kè Jézi fè pou nou si kwa-la, sa ka pèmèt li osi dè défann nou an syèl-la. Senyè an nou la ki résisité la, i sé gran prèt an nou ki ka ban nou tou sa kè nou bizwen pou kè nou adan séla ki sové la, é dè viv adan wayòm a Bondyé la pou tout tan. Annou li sa ki maké adan Ébré 4 vèsé 15 é 16, mé osi Ébré 7 vèsé 25. Ki mannyè sa ki maké adan sé vèsé-lasa ka pèmèt nou dè rété adan on asirans, asi on latè la ou vwè kè sé tantasyon ki tini, soufrans, maladi é lanmò? Ébré 4 vèsé 15 é 16. Pas nou pa tini on gran prèt ki pé pa pa tini konpasyon pou sé féblès an nou la. Okontrè, adan tout biten i touvé'y tanté kon nou menm, san fè pon péché. Alòs, annou vansé épi asirans owa twòn a gras la, pou kè i pran pityé dè nou é dè touvé gras, pou kè adan tou sa nou bizwen, nou trapé sèkou. Ébré 7 vèsé 25. Sé osi pou sa kè i pé sové menm tou séla ki ka vansé owa Bondyé pa li, paskè i toujou vivan pou entèsédé an favè a yo. Tèks-la ka di kè adan tout biten i touvé'y tanté kon nou, é sa san fè péché. Sé sa nou li la toutalè adan Ébré 4 vèsé 15. É i ka di sa anplis, alòs annou vansé épi asirans owa twòn a gras a'y, pou kè i pran pityé dè nou é dè touvé gras, pou kè adan tou sa nou bizwen nou trapé sèkou. Vèsé 16 la. É pou di menm biten-la, mé an mannyè pli senp ankò, nou pé di kè Jézi ka montré nou douvan linivè-la konsi nou té abiyé dè jistis a'y, sové pa mò a'y é rachté pa san a'y. Tou sa kè nou té dwèt èt, sé sa kè i touvé i té. An Kris pa tini kondanasyon-la pou sé péché-la ki ja pasé. An Kris, lèfèt kè nou rèsponsab, sa ka disparèt. É pa pwisans a'y dè entèsésyon, dominasyon a péché-la si sé lavi an nou la, ében, i kasé. Sé chenn-la ki ka maré nou la, ében, yo démaré. É nou ka touvé nou kè nou lib. An vé bay an ti présizyon, adan kréyòl-la, si mo rèsponsab la, sa vé di koupab. Annou kontinyé adan sa ki maké, annou alé adan Jan 17 vèsé 24 é 26, é vwè ki gran anvi la ki ka brilé adan Kris, adan gran lalit-la a byen-la é mal-la. Jan 17 vèsé 24 a 26. Papa, an vé kè la kè an yé, séla kè ou ban mwen la ka twouvé yo osi èvè mwen, pou kè yo vwè glwa an mwen, glwa-la kè ou ban mwen la, paskè ou enmé mwen avan fondasyon a latè-la. Papa, vou ki jis, latè-la dévwè'w, mé mwen an sav kimoun ou té yé, é séla fin pa sav, fin pa konprann kè ou voyé mwen. An fè yo konnèt non a'w, é an ké fè yo konnèt vou, pou kè dè lanmou-la kè ou enmé mwen la, pran plas andidan a yo, é kè an ka fè yonn andidan a yo. Adan liv La Trajédi a sé syèk-la, paj 440, Ellen G. White ka maké sa. Nou ka ouvè sé giymé-la. Sakrifis a'y konsomé, Jézi monté adan sé syèl-la, mé sé omaj-la kè sé zanj-la fè'y la, i aksèpté'y anki apré kè owa Papa'y i fè lapriyè-lasa: an vé kè la kè an yé, séla kè ou ban mwen la, yo osi kè sé la kè yo ké yé. Adan aksan a on lanmou é on pwisans kè ou pé pa tradui, dè twòn a'y, répons a'y Papa-la fè tann té ka di sa: kè tout sé zanj a Bondyé la adoré'y. Wi, Jézi Kris pa té taché, i pa té tini pon mak. Lawont a'y té fini, sakrifis a'y té konsomé, i risivwè on non ki pasé tout dòt non. Nou ka fèmé sé giymé-la. Plis kè tout, Jézi vé kè an syèl-la, kè nou évè'y. Lanvi a kè a'y, larézon a lanmò a'y é dè entèsésyon a'y, sé dè sové nou. Èskè ou tini on bizwen èspésyal adan lavi a'w? Palé ba Jézi, di'y sa. La ki tini tristès, sé fòs kè i ka pòté. La ou vwè kè sé lapérézité ki ka dominé, sé lapé-la kè i ka pòté. I ka padonné nou sé péché an nou la, é i ka ban nou fòs pandan sé moman a féblès an nou. É sé li tousèl ki ka fè sa. Menm si ou vwè sé on moun ki vin owa'w ki ka di sa, pa di sé moun-la ki ba'w fòs-la, non, Jézi voyé moun-lasa pou ba'w fòs-la. I voyé moun-lasa an komisyon, mé sé'y ki ka rann sa posib. Sé'y ki ka ban nou fòs-la. Dapré zòt, poukisa Kris i sakrifyé'y pou nou? Poukisa douvan zyé a'y nou sé dé nonm é dé fanm ki tini onlo valè? Wi, dé nonm é dé fanm ki tini on gran pri. Kè nou pa lésé ponmoun di nou kè nou pa vo ahak, é kè nou pa ézité a di Jézi tout biten. Nou ka bout konsa pou lèson-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, gran prèt an nou, a, zòrèy a tandézòm an mwen i té filé pou tann sa ou té ni a di mwen adan lèson-lasa. Ou viv kon nou si latè-la, mé san péché. Ou ka di nou vansé owa'w, sé la kè nou ké trapé gras. Ou tini pityé pou nou. Ou ka volé a sèkou an nou. Pa tini kondanasyon. Nou pa koupab. Présyon a péché-la adan sé lavi an nou la, ou ka kasé sa. Ou ja kasé sa. Pa tini chenn ankò ki ka maré nou. Nou lib. Kèlkanswa sa kè nou bizwen, kèlkanswa sa i pé rivé nou, ou ka di nou palé ba'w. Di Jézi tout biten. Èskè ou las, plen épi tristès? Di Jézi tout biten. Kè a'y ouvè pou tann vou toulongalé. Wi, di Jézi tout biten. I ké risivwa'w épi dousè. I pé konprann, i enmé tann vou. Di'y tout biten-la toubònman. I ka vwè sé dlo-la ki ka koulé dè zyé a'w ki ka fè'y vin wouj. Di Jézi tout biten, di Jézi tout biten. I konnèt kè a'w, i sav sa ki ka trakasé'w. Si sa kè ou fè ka parèt kon lonbraj, di Jézi tout biten-la, di Jézi tout biten-la. I pé éfasé sé péché a'w la kè ou pé pa konté la. É pou dèmen, sa kè ou pè, di Jézi tout biten-la, di Jézi tout biten-la. I owa'w pandan tout longè a chimen-la. Ka ou tini kè ou pé pa di'y? Ka ou tini kè i pé pa tann? Ka i pé di'w kè ou pé pa tann? Pa atann avan kè i two ta, di Jézi tout biten-la. Mèsi Jézi, an sav kè ou tann, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Seigneur, viens en ta tendresse et par la main conduis-moi à chaque heure du jour. Sauveur tendre et secourable, toi le puissant, l'admirable. Garde-moi dans ton amour.